Kôranh Brah. Kita dah yuk, yuk lăng ke tâm tin đây. Tă bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp lah đŏng ma khân may kua. Ta đây nô, hông hai tụi con. Păng lah, aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may. Tâm ban lĕ jêh khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok, jêh ri lah: Kachok aơ jêng nau tâm kol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư vay gay ma khân may kah gĭt ma gâp tâm ăp tơ̆ khân may nhêt kachok aơ. Gah ma rah, mâu ri ôh, i nông. Nau ăp ma Kôranh Brah hăn nhêng, gâp rah tâm dâng ma nông. Ôi, lĕ rngôch bu nơm nhêt sa ăn păng sek uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng dơi sa kapŭng mâu lah nhêt kachok aơ. Yor lah ăt tât. Păng mâu gĭt năl nây jêng săk jăn Kôranh Brah, pô ri păng nơm nau bu phat dôih păng nhêt sa. Yor nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêng ƀă tâm phung khân may hŏ khĭt jêh. Lah he sek uănh êng săk jăn nơm lor, pô ri bu mâu gâp phat dôih. Lah uănh. Du ai nê măng du măng sa. Nhhơr ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Maak ngăn ôi aơ, mpôl phung kon geh maak rơm ndrel nau nhêt sa kloh. Dăn Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, nkah mpôl phung kon sŏk kapŭng, mâu lah kachok, ăn hên khư tâm nau nhêt sa ôi aơ. Sâm nti hên, gay hên rêh pah lơn, sŏng lơn, kloh lơn, ueh lơn ta năp Kôranh Brah. Kơl hên gơnh nau phat dôih tâm nau may jêh, sâm nti hên rêh di ƀơi nau may ŭch. Lah ueh ma Kôranh Brah hô ngăn, hên jao kapŭng kachok ta tâm ti Kôranh Brah. Tâm amoh Kon Brah Yêsu Krist. Amen. Tâm Kôranh Brah Huêng Ban Yin, tâm mham Kôranh Brah Yêsu Krist, jêng rao nau tih hên. Nđa ti mham nây, mâu hôm lah tơ̆, kah gĭt mbơh amoh Kôranh Brah. Kah gĭt mbơh nau rêh ji Păng. Kah gĭt mbơh nau Păng khĭt dâk rêh. Ri ta ăn nau ma jêh ri gĭt ma Kôranh Brah, tâm nau Păng khĭt, tâm nau Păng dâk rêh. Dăn ta lăp ndrel, he ndrel pơk ndrel. Tâm phung gơm, tâm gơm, tâm pe, tâm puăn ndrel. Lah ueh Kôranh Brah, Kôranh Brah săk êng kan he, yor nau Păng khĭt, yor nau Păng dâk rêh, lah ueh ma Brah Ndu hô ngăn, yor nau nhêt sa rmăr, yor kơt he lŏ jua tâm nau, êng nau Brah Ndu ngơi.